Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. Namai kapaîkeu zi seruk tingkum kum chana ze ngkai ze mengeu sum mai tingchu gu Zeme mangka i Ahuingkuame ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai pau lia gai de ra de lei. Namai tingchu gu karchibe rasam Zeme mangka ndu railangbe tew ze tettibe tingkum kum chana ze kereu ze sekui kapaîkeu tarik mengeu mai ge Jammu and Kashmir gene Article 370 ze centre governmentme ne lutuan chitiak ze lutuan di de lei. Zai chipau ting ge Jammu and Kashmir gene Article 370 lutuabe ting ge Jammu and Kashmir benai Ladakh du ze teicham lu ze Union Territory, Kendra Shashit Pradesh hangge ze teleu nchi gai ndi de lei. Zai chipau chang dadege chuna rei kachangbe Jammu and Kashmir du ze state status pei rabe hanggene kie ze bambe lam ge chunage centre governmentme state status pei rabe lam ge ze keke ze nguampau tat che lamui lei ze cheu ze aibe lam ge damai tingnaimikpui ge Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi benai a Indiaram kedei gu Union Home Minister Amit Shah ne President Droupadi Murmu du ze hedautau gai de lei. Zai mina kekieme ne nnum gaibe tak ge ze Jammu and Kashmir du ze kakeluabe lungki ge state status ze pei ra hangge nnum gai lei ze sa lei. Indiaram kedei ge Tesla companyme gu railangbe super charging station ze teleu gai lu de lei ze cheu ze aize Mumbai BKC ge railangbe lamui lei ze kacheu de lei. Zai chige minute kereu ze medai charging tew gaibe ge gari ze kilometer haichum ria gumbe tat dui lei ze sa lei. North East Assam State Dima Hasao District ge Congress Party Leader Bapojit Langthasa du ze zimai hegi nchat kena aigumbe hi ge mina hangna gari poine scooty gene wang lu ze pechu kedung ze kakehei de lei ze kacheu de lei. Zai Congress Party Leader Bapojit Langthasa kacheube peu du chibe scooty gene mina hangna wangbe peu ne sa ze nang benai a nang kibaume ze tewchat kam di gu lei ze kedung ze kakehei de lei ze cheu chibe ziegene pa ne pe kibaume lam gu ge ze du ning tinggeu ze zai ning hereu ze Haflong Police Thana ge ze FIR ze pei gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze Bapojit Langthasa ne kakeluabe lungki ge hingde gene mata ze tewgu ra hangge du kiam gai de lei ze cheu ze petai ge scooty gene wangbe ge ze Proben Hokjar benai a Rok Dimasa ne chika lu ze nang kibaume benai a nang chu ze nangnui keringbe ze tew ngga gu lei ze kakedung de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak che chige mina hangna scooty gene pechu kedung ra hangge wangbe peu mina hangna ne sa ze media ge ngkau tatewbe ze a zi tei lau ze cheu ze chirmak ze pa ne sa ze North Cachar Hills Autonomous Council gu Chief Executive Member Debolal Gorlosa tai ge ia ne close cheube ze penai kak ze bam na kakesangbe kau lei ze du kacheu de lei ze sa lei. Zai chunage aibe Bapojit Langthasa du ze tingna hi gene du keke ze hezu lia ze kedung zai kakeheibe pe ziegene pa ze pelung sui reu ze zai chirmak ze Haflong Police Thana ge FIR pei gaibe ze hingde gene kakeluabe lungki ge mata tewkeu ra hangge kie de lei ze sa lei. Congress Party Leader Rahul Gandhi ne pa ne sam ze dampe damkeu zai pa mâ du chituin rui mak ze dambe lam ge Indiaram kedei ge turambe ki zai samrambe ki dilangbe Supreme Courtme ne du pechu kiatau gai de lei ze kacheu de lei. Tettibe tingkum kum changna ze ngkai ze kena kum ge Indiaram kedei lui ge Bharat Jodo Yatra tewbe ting ge nduikeu tarik kereu ze seruk mai ge du Congress Party Leader Rahul Gandhi ne sa ze pai China kedeime ne Indiaram kedei ge 2000 warga kilometer sone du kie ze kedei ze sutken de lei ze kacheube lam ge du Supreme Courtme ne kaneu de lei ze cheu ze chirmak ze naikum tingkum kum changna ze ngkai ze mengeu keramkeu tarik kechum mai ge du pa ne kilometer chang medai warga kilometer sone du kie ze China kedeime ne Indiaram kedei ze sut gut de lei kacheube lam ge du Supreme Courtme ne pechu neu ze ngkau tatewbe ne petai ge mâ du proof ga ze petai ge aipau lam ge ze video ramme zai chirmak ze petai ge proof singbe ngga gai lu ze dam mei kacheube ze kaneu de lei ze sa lei. Jammu and Kashmir, Kulgam kacheube bam ge namai zie mengeu ne chang gu de lei ze cheu ze chige operation ze chunage du tewtat che lamui re lei ze sa lei. Zai chige operation chunage tewtat che bamme ge nam sipaime mina hangna penai keringbe ze ngga gai de lei ze cheu ze Indiaram kedei gu sipaime, Indian Armyme mina hang medaime kazam de lei ze kacheu de lei. Zai chige nam sipaime je peu ra hangge drone ra helicopter ze du teitatew ze lamui lei ze cheu ze chirmak ze drone ramme ze chige teitatew ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chunage chibe Kulgam kacheube bam Jammu and Kashmir ge operation tew ze bamme ze naikum tingkum kum chana ze ngkai ze mengeu kum ge operation tewbe ze tielang ra hangge nam gai lei ze sa lei. Tetebe tingkum kum chana ze kereu ze kechum kum ge Kedarnath ge ze accident zai chige mina kekieme penui keringbe ngga gai dibe lam ge chunage peuchu dai ra hangge governmentme tew ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai governmentme ne chige Kedarnath ge ziemmena kekieme du ze pepelak ze bamme ramme ze peuchu dai ra ba hanggene team kecham kechambe team medai du zane langtat gai de lei ze kacheu de lei. Zai chunare kechangbe chige mina chang kat sone du kieme du ze pepe zalak ze lamui re lei ze cheu ze mina hang hai sena ze kename du ze ane chunare kechangbe penui ze châukibaume mei zai penui ze ngkau state gene mei zai penui zi ze ngkau mei kacheube ze du chunare kechangbe nchatpelak ze lamui re lei ze kacheu de lei. Aize nda gu case ku lei ze cheu kane leusu chunage petition kai gut kai daibe pe ziegene zai petition ge ze ndai gu mi tew se du penui ra leu zaine du penui peikak ra la leu zaine du kedau daube ze peudau lu ze penui du ze nalangbe ta ze tew kenui zun ze tew kenui rabe hanggene petition ze kai gai kak kedai de lei ze kacheu de lei. Zai petition kai gai daibe pe ziegene zai court ge petition kai gaibe pe ziegene chunage centre governmentme ne team kecham kechambe team medai ze lang gai dai lu ze pei ze penui ze peupat ze zai penui gu kedau daube ngau dau daube gene penui du ze nalangbe ta ze tew kenui zun ze tew kenui gai rabe hanggene chunage peuchu ze lamui lei ze sa lei. Indiaram kedei gu semiconductor market ge ze wangka kedaibe tingkum kum chana ze himreu riak kechangbe ge 100 gene 110 riak kechangbe Arab dollar ze chang dau du lei ze kacheu de lei. IATA gu report gene chipabe Indiaram kedeime chunage pa mengeube aviation gu market ge chang de lei ze kacheu de lei. Naikum tingkum kum chana ze ngkai ze mengeu kum ge tebeitewbe ge ze zai flight gene tebeitewbe ze tew ngkie kakesang de lei ze cheu ze chirmak ze Mumbai Airport ge naikum tingkum kum chana ze ngkai ze mengeu April keu gene June keu kake ze 6. 36 crore sone du kieme ne flight gene tebei ze tew gai de lei ze sa lei. Congress Party Leader Rahul Gandhi ziemmai tingnai mikpui ge Jharkhand State ge tebeitewkeu gai lu ze Jharkhand State gu keraibe ting Chief Minister tew ze bambepeu Shibu Soren kacheubepeu damai Indiaram kedei gu capital Delhi Gangaram Hospital gene pa keringbe ngga gai dibepeu ze nalangbe tâtew ze kenui gai de lei ze sa lei.